लेकिन एक सेकंड। अरे जितेंद्र, ओ अजय भाई, अरे यहाँ आओ। अरे कौन है यार? अरे रुको, क्या घर में भरा रिया है? तमने कही की थी हम इंदौर जा रिया है, हमें 5000 रुपया दे दे, कल थारा दे देंगा। तमारो कल आज तक नहीं आया, पूरा 6 महीना का पैसा तुम्हारा। अरे तो थारा पैसा ले लीजे, कई खा के भग रिया का यार, गाँव का ही तो हैगा हम, और थारा भी कदी काम आ जाएंगा। अरे कई तम काम आ जाओ यार, म्हारे आज म्हारा खेत में चारा मार दवा लाके फेंकनी, तम तो पैसा दो। अरे यार विशाल, थारा पैसा ले लीजे, अभी हमारा कने नहीं है यार। अरे तमारा कने पैसा नहीं, तो म्हारा माथे है कई, म्हारे तो आज पैसा चाहिए किन्हीं भी हालत में। सुन, अरे थारा खेत में दवा फेंकनी है चारा मार? अरे हाँ, वो अभी आज ही। हाँ तो सुन, हम थारा खेत में चारा मार दवा लाके फेंक दांगा, तू हमसे 500 रुपया मत मांगजे। हाँ, पण सुनो, आज ही फेंकनी पड़ेगी दवा। अरे हाँ हाँ, आज ही फेंकांगा। अरे यार अजय, इनंगा, तूने एकी दवा फेंकबा की हाँ कर ली, अपना कने पैसा कहाँ है, कहाँ से लाके दांगा एकी दवा? अरे जितेंद्र, तम टेंशन क्यों ले रिया है यार, अपन है नी सस्ती सस्ती दवा ले आएंगा 2-3 हजार रुपया की, और 1-1 हजार रुपया अपनी दोई की मजदूरी का जोड़ दांगा, ऐसे करके एका पूरा 5000 रुपया बराबर कर दांगा अपन। हाँ तो सुन विशाल, तू एक काम कर, घरे जा, हम थारी दवा भी ले आएंगा, हम पंप से दवा फेंक भी दांगा। थारे कई भी लेके नहीं आनो, ना दवा लानी, ना पंप लानो, ना मजदूर लानो। हाँ चलो ठीक है, पंप न दवा लेके कुआ पे पहुंचो, पानी नहीं आया कि पेला। जितेंद्र, कई समझा? हाँ हाँ। अरे अपन ने अगर एकी दवा मार दी नी तो अपने फ्री में दवा मिल जाएगी, वो 3000 रुपया नहीं लगेगा अपना। अरे यार, पर अपन एकी दवा मारांगा कैसे? अरे यार चलो हमारी गेले। हाँ चल। पानी पी लूं यार। अरे बाप रे, मैं दवा की पन्नी कहाँ गई? मैं दाई जी बहुत मारेगा आज तो म्हारे। साहब, कहाँ है रे? अरे हाँ, इनंगी आ जाओ, इनंगी है पानी की ठेल। हाँ ले बता, कां का खेत में दवा फेंकनी है, फेंक दां। कां को खेत है? हाँ तो सुनो, पहला हमें फेंक दो, फिर ऊपर वाला में फेंक दीजो। हाँ ठीक है। पण सुनो तो, दवा तो अच्छी लाया था, नहीं तो पता चले चारो नी मरे, हल्की दवा ले आया हो तो। अरे विशाल। अरे जितेंद्र चुप रहो यार, मैं बता रहो नी। अरे विशाल, हम अच्छी दवा लेकर आया है, महंगी से महंगी दवा, यहाँ तक कि 500 रुपया हमने हमारी जेब से मिलाया, अब 500 रुपया तू दीजे हमें। हाँ चलो ठीक है, ये लो 500 रुपया। पण सुनो, दवा सही साट फेंकजो। अरे विशाल, तू घबराए मती, दवा तो हम बहुत अच्छी लेके आया, 24 घंटा का अंदर अंदर असर दिखा देगी, सारा तरह को चारो मर जावेगो उसे। तू जा, हम फेंक देंगे दवा। हाँ चलो ठीक है, फेंको। लेकिन एक सेकंड। अरे यार अजय, अपन ये दवा चुरा के लाया है, अपने कई मालूम के एमें कितो ढक्कन मिलानो यार। अरे जितेंद्र, चिल्लाओ क्यों यार, के कोई नहीं सुनतो हो तो और सुन लेगो। अरे जहाँ की जगह एक ढक्कन मिलानो, वहाँ दो ढक्कन मिला देंगा, 2 दिन को चारो 1 दिन में खत्म हो जाएगो। कोड़ो जल्दी पानी। अरे अभी हाल विशाल को फोन आयो थो। कई कह रहे थो? वो ऐसी कह रहे थो, जितनी जल्दी हो सके जिना खेत में तमने दवा फेंकी नी, वहां जाओ। म्हारे तो असो लगे अपन ने जो दवा फेंकी नी, उसे सारो चारो मर गयो होगो तो अपने इनाम देगो वो। अरे नहीं यार, तो चल चल। हाँ विशाल। क्यों रे? अरे रुक जा। अरे हाँ, हमें सब मालूम है तू कई केने वालो है। थारा खेत में हमने दवा फेंकी चारो मार, थारो सारो चारो मर गयो नी, इसीलिए तू हमें इनाम देगो। अब तू आपसी वालो है, इसलिए थारा से ज्यादा पैसे नहीं लांगा। जा तू 5000 देगो नी, तो हम 2500 रुपये रख लांगा। क्यों जितेन भाई? हाँ, उन्हें 2500 रुपया में समझो, आधा आधा बांट लांगा, ला दे पैसा हमारा। कई तमे इनाम दे दूं? अरे इनाम तो मैं तमे दूंगा, तम पहला हमारे खेत की सोयाबीन तो देख लो। देखो इन्हें गाड़ी। तुम्हारी की तो रे, बड़ी मुश्किल से मैंने दो बार बोनी करी, जब जाके दूसरी बार हमारी बोनी जमी थी, और तम कहे कहाँ से चारा मार खराब दवा लाके फेंक दी, हमारी सारी सोयाबीन बाल दी। आज तमे इनाम तो मैं अच्छा खासा दूंगा, चलो तो रे तो। मैं 10,000 रुपया कुंटल का हिसाब से 5 कुंटल सोयाबीन डाला था, 50,000 रुपया की। बड़ी मुश्किल से तो मैंने लाके बोई थी, और तमने असी चारा मार दवा फेंकी, हमारी सारी सोयाबीन बाल दी। तुम्हारी की तो रे। अरे म्हारे मत मारे रे, सारो प्लान इना अजय को थो। अरे इना अजय से की थी मत फंसवाए, फंसवा दिया रे। भाई, ये को प्लान थो। हाँ। तुम्हारी की तो रे।